Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni rá tiqkvt pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut shvngøtciq kèní 15 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma mòngkà mvcv̄nshàì we vsvng kaq mòngkà ciq vsvng rølv́m wàí. Vkàngpè Yesuí lv̄mboq 12 pè dvzá rò we, wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bǿnøng. Zarì dèbānnøng, shìrì svng dèzunnøng, mvnggv́ng írì dèshèlnøng, cángrì èlùngnøng, dvpǿ màda èlún bǿshà rvt, dvpǿ màda èzínøng. Namaq yúngkoq taq shé gø, gv̀msùng gø, kamø̀, bècàn gø mèrínøngni, zaqlè wàng dvpvt tòngzàn gø mèrínøngni, bèlaq gø vní dùng mèlvngshìnøngni, hí shvnam gø, dvrv̀ng gø mèlv́ngnøngni, pwálv́m wani bv̀nlì wa gǿ nø shám rà we lún vpǿe. Namaq nø mvrìng nvng rvwá taq ègòngv́mnøng dvgvp, weyv́ng nøttǿngshaqré kàrvp í we èrøtnøng nø, wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte wechø̀mø v́ldv̀ng èwànøng. Wechø̀m svng ègòngv́mnøng dvgvp, wervp svng mòngzø̀l lòng leq lúnnøng wa shèmv́nanøng. Wervp lún vpǿ we í nìnø, dègǿnganøng we mòngzø̀l lòng nø wervp svng laq tuq daq. Lún màpǿ we í nìnø, namaqí shèmv́nanøng we mòngzø̀l lòng nø namaq svng laq vtv́ng ra, namaq svng mvnà toqvtnøng nø, namaq kàrì svng gø mètáānøng we kagǿ vl nìnø, wechø̀m mvíni wemvrìng kèní èbúng daqnøng kvt, namaq hí taq vyin we dvtø̀r nàchaqshì ránøng. Ngàí v̄la nìni, kàngé daq we angni taq wemvrìng mvhøt lòng nø, Sodom nvng Gomora mvrìng nií vhǿ mò lòng mvdv̀m té rvnaq lùnge wa nø, Vkàngpè Yesuí dvzv́r 12 pè kaq svng dvkv́m yà ngà we mòngkà íe. Vpǿì we vnvm chvngma yadang svng dvdvm nø, nònggùn lushìlv́m shvdǿm we taq tiq Gvray svng móngdàn dvpvt shvngø̀mré bv̀nlì rì taq dvzaqshì vdu we dvzømshúrì, mòngkà shvrarì, shvramaqrì shvngbe nø, vdè shagóng nøt svng mvcv́nshìlv́m, Gvray nøt kaq svng nv̀mlat taq gv̀l nø cv́nshì lúnlv́m rvt dvkv́me. Vní taq Gvray Gvsvng móngdàn shvngø̀mré bv̀nlì rì taq nøt shvyv̄ngshì nø, nøt yv̄ng gúng wáshì nø, Gvrayí go we talent tvlē we bv̀nlì taq nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì lúnlv́m dvkv́me wa lòng svng yv̄ng lúnshìe. Vshø̀m taq shvngø̀mré shølshú mòngkà shvrarì nø vléshì dvzv́r we pø̀hvp jàgv̀msùng rì kaq svng chá v̄le shvmapke we nøt màvllv́m vyáshìlv́m rvt dvkv́me wa lòng svng dvdvm shvlae. Vbì taq vdè ètuq we èvl we shvrà taq dvshà vsvngrì, zā vsvngrì, shaqcv̀mrì kaq svng nøt shvlø̀m nø vjú røt dvbvng weí Gvray mòngzø̀l lòng shvmv́n dvgǿngkàrì shvlá ngā nø zílv́m rvt Vkàngpè Yesuí mvdøng mvdaq dvkv́me. Akvt dø shvmán dvgǿngkàrì shvlá ngà we taq shølshúrì mvdv̀mø gø téwa Gvray èshøt vtoshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Lv̀ngdø̀m pungwàciq taq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì tiq gǿ chímku kèní gø Gvray mòngkà dvrárì svng shvngø̀mré dvrárì svng vpǿ nø kv́mnøtní cv́n dvgøm nø pvlàcè nònggùng kùngwà lushì lúnlv́m rvt dvkv́me. Akvt dø mv́ngshèr we kv́mnøt lv̀ngshò nøtní cv́n dvgøm we taq Gvray Gvsvng yv́ng kèní pvlàcè lap taq gø pvlàcè jó nònggùng kùngà lúnlv́m í daq nø shagóng lap taq gø shagóng ìshøt jejúrì luqpǿm dø vtoshìn lúnlv́m í lúnge wa lòng svng shvdǿm we mòngkà íe. Vrá nø Gvray kaq mvnoq mvkv́m nø vtuq vrè we vsvngrì Gvrayò dvzømshúrìí shvngøt dvtú we mòngkàrì svng màtoshì we yv́ng mvtv̄mv̄m nø tiq mvlv́n we kv́mnøt tvrà taq shaqbà nø mvrà tiqdøm mònggàn byolv́m pv̀nrì taq wa shvrúng we vsvngrì nø lv̀ngdø̀m angni taq Sodom nvng Gomora mvrìng nií vhǿm yà ngà mvdv̀m téwa dvciq lvpat dvshàlv́m mvhøtlv́m vhǿmlv́m í lúnge wa nø Vkàngpè Yesuí ang lv̄mboqrì nvng tiqdø tvp wa shvngøt dvtú we shvdǿm we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀ròng toshì le lúnnøng shvngbe svng oqà.